Au rawi ni henca ele ke? Ira ke hido loko, ruma. Oi, au rawi ke? Hido loko ke. De hido si lokomu de ngaha ni. Ka ne'e ngaha ayam geprek mada ke. De ngaha lalo ba ni, ba'u si jaka pusing ki ba ne'e ngaha. Tinggal ngaha lalo kok. Nah, kalau di Jakarta ede tu mada ke, kira-kira ara Mbojo ke, tabe to mada ayam geprek ma caru? Ma ne'e ayam geprek ma caru? Iya dong. Ma ne'e si ayam geprek ma caru, tinggal buka HP, tinggal Facebook, ngupa lalo ngara FB Adi. Maci ku caru na ayam geprek Bang Adi ya. Siap diantar pokoknya sia ka. Hidi uma ne do Desa ka ku. Na caru poda apa na caru cowa? Imam sobu ade dia. Na caru poda ni, masa caru cowa, masa jangan nengok kai moni. Iyo ke imbi ku, bune ku ede duit de di ragu. Nuntu mantiri ni, ake jam di rawi lai si na nai ke, kone wara poda kehidupan. Jadi tahu ni. Ha, telah batas poda ni. Lah, au ni? Lah, tuduh hati nggomi ni. Dengan pelampat tio si ni. Sodi wali. Ide bagus. Oke. Apa, Man? Bune. Dok sini dong, ore. Mapal to'i. Au cau to'i ni ita le, ore. Iyo, komen si rompa. Jalan lah, kan. Iyo, sentalu dan bisa, udah tutup hati apa ini? Iyo, hati. Abang, ma tampa kadee ke re. Wa'u nggak apa mana? Ane pana wa'u, kade'e wa'u. Ganteng ka nahu? Ganteng kan? Ganteng romo ita re, sama labo mba sera. Salu tolap ate mu salah kade pa de. Abang, mai ojek samporo ni. Iyo ra, abang ganteng datang. Na ndai sama Jawa. Wati ojekku. Oto ja mada ari Mbojo ni samporo. La au tentang tahu, asang kan ojek paru musim nggomi solo watem de. Kombi si mada re. Nuntu ke sia me lo ringu e. Abang. Abang, mai oto ja mada ke samporo ni, mada mbei piti 100 e. Ede tene nuntu ringu re. Dengga ba ni, wati paksa rauku. Mai, mai sukur kai. Nana wati bisa ringu. Na maweha honda wa'u. Ba bau na, Bama? Na kacei ku nahu ojek, na kalao oto na ari Mbojo. Hari kampa ampa awa wali kai ku nahu.